Цакхетам хилар хьалхара лаьтташ долу бахьана хьуна кара а дийр долуш, хӀокхунах доьзна. ХӀунда бац бистхуьлуш бохучух? ХӀунда бац бистхуьлуш аьлла, и хаттар ца хӀоттадо, мелхо а коьрта чохь цакхетам кхоллало-кх церан, хӀара нийса ца хилча, бистхир ма бара нах. Билггал дийр ма дара, эр ма дара. Цхьаммо ма ца боху, хӀара мегаш дац, я хӀара нийса дац. Цхьа а ма вац, хӀокху белхашна реза воцуш. ТӀаккха догӀа цкъа ца хууш вистхуьлуш верг, я и ву те, я и. Цхьа кхоьллаш текхош ву и. ГӀуллакх нахана цунах цакхетам. ХӀара лазам бу вай сагатдан дезаш берг. ХӀара лазам бу вай нисбан безаш берг. И нийсо шега кхаьчначо, ша волчохь дӀаяржо езаш ю и нийсо. И нийсо нахана дӀакхачорехь къахьега дезаш, тӀехь декхар ваджиб хӀоранна а ду. Кху замангахь, кху замангахьа массарна а, стаг, зуда, воккха, жима, Ӏилма дерг, доцург, массарна а ваджиб хила тӀедоьжна боху Ӏилманаха даӀват дар бохуш долу хӀума. И цу кепара Ӏилманаха билгалдаккхар хӀунда ду аьлча, жахӀлал дукха яьржина. Вай цхьа кхетам боцучу нахана ма Ӏилма даьржина моьтту кху замангахь. Кху замангахь Ӏилма ца даьржина. Кху замангахь жахӀлал яьржина. Динах дерг довзарехь чӀогӀа генахь ду адам. Аьттонаш, интернет, кхидерг хьажа, хатта аьттонаш сов бевллехь а, нахана Ӏилма сов ца даьлла, нахана жахӀлал сов яьлла. Цац, хӀокхо хӀара аьлла, вукхо кхин аьлла, хӀокху аят, хьадис бохуш дерш, уьш дийца хаар сов даьллехь а, церах кхетам иза эшна. Цундела и жахӀлал сов яларна кху замангахьа массарна а тӀехь ваджиб ду, фарз Ӏайн ду боху Ӏилманаха, даӀват дар бохуш. ТӀаккха муха даӀват? Муха дан деза ас? Соьгахь Ӏилма а дац. Суна жайна деша а ца хаьа, Къуръан деша а ца хаьа, хьадис, аят ца девза. ХӀораммо шена ца кхочуш дерг ду деш дерг. Ӏилма долчо шен Ӏилманца, доцчо и Ӏилма даржа дарца. АгӀонаш дукха бу, некъаш, аьттонаш дукха бу кху замангахь. Телефон замангахь, интернетан замангахьа аьттонаш чӀогӀа баккхий бу. Цу аьттонашка куьг стеган, зудчун, воккха, жима, Ӏилма дерг, доцург, массеран кхочуш бу аьттонаш. Амма лелош дуй вай и аьттонаш, и ду хаттар. И аьттонаш кхочушбеш дуй вай, и ду лазаме долу хаттар. Шен WhatsApp чу статус хӀоттийна, ахьийга лууш верг, и кӀезиг каравоккху, нахана и дӀакхача, нахана и довза, нахана цунах болу цакхетам дӀабала саготта верг, и кӀезиг каравоккху. И массарна а тӀехь хилар бохуш дерг, хьо Ӏилма стаг хила везаш дац и хӀума тӀехь дерг. Ӏилма долчо шен агӀор, доцчо шен агӀор, воккхачо шен некъ, жимачун шен некъ, зудчун, стеган, хӀоранна аьттонаш долуш ду. ХӀунда дац хӀоранна а, масала, ша лелош йолчу Telegram чохь? ХӀоранна а хӀунда дац диллина хьоста? Канал олу цунах. Канал диллина. Шена цхьацца лазаме хеташ долу хӀума. Я шен гонахьа. Вес-весар ма хуьлу хьолаш, дехьа-сехьа махкахь хиларе хьаьжжина, юкъахь Ӏаш, вехаш волчу нахе хьаьжжина. ТӀаккха хӀораммо и шен гоне хьаьжжина. Нахана ца девзаш дерг, хӀокху къинах дерг ца девза нахана. Масала, цу хьокъехь дерг хаьттина, теллина, шен девзаш дерг, ша яздина, яздина далахь, аят чу диллина, цхьаьна дуьйцуш далахь, видео ялахь, хӀума далахь, чу дуьллуш. Иштта, масала, со велча, цхьана наха пайда а оьцуш. ДӀадисахь, диса а дисина, лела а лелаш, нахана юкъахь, суна цунах ял схьа а кхочуш, хир ду-кх иза. Аьлла, масала, Telegram лелош хилча, хӀунда дац хьан цу чохь хьоста лелош? WhatsApp лелош хилча, хӀунда бац хьан цу чохь биллина, иштта бина цхьа гулам, масала? Хьайн гергарчарна юкъахь хилла. Я рассылка олу цунах, и хилла. Хьайн цхьа уллерчарна юкъахь хилла, вуьшта кхин сов вала хьайн тешаме дацахь. Кхин тӀе аьттонаш ду. Аьттонаш ду, далахь, уьш лело карах долуш вай дац-кх. И шена тӀера ваджиб кхочушдан карах долуш вай дац-кх. Лазам бийцам буьйцу вай, лазаме дерг хьеха а до вай, амма и лазам дӀабаккха къахьега, цуьнах мел дакъа лаьцна ахь, я мел дакъа лоцуш ву хьо аьлча, дийца хӀума дергам кӀезиг карор ву хьуна. Хьо кӀелхьара волуш вац, хьоьгахь Ӏилма дацара. Хьоьгахь Ӏилма дацахь, и Ӏилма долчуьнгара и Ӏилма даржо аьтто барий хьоьгахь? Telegram чохь, WhatsApp чохь хьоста делла, гулам бан, рассылка ян, статус хӀотто, Instagram чохь, и аьтто барий хьан? И лело карх ца долу. А хаьий хьуна, карх-м ца долура? Хаьий хьуна хьайна тӀехь и ваджиб дарий? И до Ӏилма долуш волу, хьуна гуш волу, цхьа Ӏелам стаг лоруш волу Ӏелам стагана тӀехь муха го хьуна и ваджиб, цо билгалдаккха деза, цо довзийта деза аьлла? И цуьнан тӀехь долуш долу ваджиб хьуна тӀехь хьан ду. Вуьшта аьлча, цуьнан тӀехь долу ваджиб цхьа шен кепара белхаш хир ду, хьуна тӀехь дерш хьайн кепара хир ду. Амма хӀокху даӀватан юкъахь, хӀара Делан дин нахана дӀакхачорехь, довзийтарехь, дакъа лацарехь, ваджиб дарий аьлча-м, цу агӀор и Ӏелам стагана долуш долу дакъа ду хьуна хьан дерг. Хьо Ӏилманах цхьаъ а хьуна девзаш вацахь, цуьнан долуш долу дакъа ду хьуна хьан кху агӀор дерг. Хьайн декъехь, хьайна девзаш кепара, хьайн ницкъ кхочучу агӀор дакъа лецирий ахь кху юкъахь аьлла, жоп хьоьга хир а долуш, жоп дехар хьоьга хир а долуш. Ӏилма дацарий, суна жайна деша ца хаарий аьлла, я хьо воккха варий, я зуда ярий аьлла, кӀелхьара вер волуш дац хьуна хьан. Къахьегало. И къахьега карах долуш хилчхьана. Вай царна кху дешар юкъахь йолчу цхьана йоккха стаг, хьастагӀа, боху, чӀогӀа хазахетта цо бечу балхах. Тахана дуккха а вайн юкъара лелаш доцуш, и вай хила деза бохуш, дуьйцуш долчех ду-кх иза. Иштта цхьа шен берийн бераш тӀекхоччехь, тӀе гулдой, цӀа даьхкича, уьш охьаховшадой, шайна хуург дуьйцуш, иштта йоллуш а цаьрца цхьаъ лело гӀерташ бу. Амма мичахь бу цу тайпа болу нах? И ду-кх вайна оьшуш дерг дерриге. Дан лиъча, дан лиъча, далуш ду иза. Хан а карайо цуьнан, я хууш дерг а карадо цигахь. Суна хӀума ма ца, ас хӀун дуьйцур ду олий, кӀелхьарвала лууш верг вуй, цо иштта къамел царна кӀелхьарволуш. Вай и доцчунна ца хууш дерг цхьа хӀума хаьий хьуна? Я хьайн керташкара берашна ца хууш долу цхьа хӀума хаьий хьуна? ТӀаккха и ду-кх ахь царна Ӏамо дезаш дерг, я царна дӀакхачо дезаш дерг, я царна хазийта ахь дезаш дерг. И хьайн девзаш долу и цхьа хӀума, и цхьа хӀума ду-кх ахь кхечарна довзийта дезаш дерг. Суна хӀума ца хаьа, соьгахь Ӏилма дац аьлча, вац иштта кӀелхьарволуш. Хьуна хаьий, масала, тахана Дела воцчуьнга деха йиш яций? И ца хууш мел бу хаьий хьуна? ТӀаккха суна хӀума ца хаьа ала йиш юй хьан? Хьуна хаьий тахана такфираш дар нийса даций? Ткъа и ца хууш мел бу тахана? Кхачийний ахь хӀара а, важа а, масала, нахана дӀа? Ши хӀума хаар-кх хьуна: уггар лазаме, уггар коьрта долу. Кхачийний ахь иза нахана дӀа? Масана Ӏамийна ахь иза? Масана довзийтина ахь? Мас и ца девзаш болу, я цо питанан чу эгале аьлла, коьрта чу дилла дагахь, хьайн керташкара маса берана хьехна ахь иза? Тахана чӀогӀа лазаме долу, Ӏилманех сий тӀекхийдар, Ӏилманах бохуш йолу керт охьатоьхча, цу керта сий дайича, кхин дӀа хуьлуш долу зенаш девза вай. И питана хьайна гонахьа болчарна кхачале аьлла, хьайна и девзинчул тӀаьхьа, маса бер охьахаийна хьайн керташкара гергарчарна юкъара, довзийтина ахь царна иза? Иштта дӀадеха ду. Суна хӀума ца хаьа аьлла, паргӀатвала-м атта ду. Амма вай хьахийна йолчу цу йоккхачу стага боху, шена хӀума хууш ца хилар. И тӀечӀагӀдеш боху цо. И шена ца хаахь а, хьаша беш бу боху. Иштта хила дезаш ду иза. Иштта хила дезаш ду иза. Ӏелам стаг хила везаш вац хьо нахана хьайн девзарг дӀахьеха. Ӏелам стага бен дуьйцуш ца хилча-м, тӀаккха вай а дацара кхузахь дистхила йиш йолуш, я хьакъ долуш. Я къинойх цӀанвелла цхьа а къа деш воцуш стаг хила везаш вац хьо нахана нийса дерг довзийта. Къа деш волчо нахана нийса дерг дуьйцуш, хьоьхуш ца хилча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчул тӀаьхьа кхин цхьанна динах тера дийца йиш хилла а хир яцара. Верриге ву къа деш а, къа шегара долуш а, ледарло йолуш а. Цуьнан шен агӀо бу. ХӀоккхахь дӀакхаьбеш болчу некъана шен агӀо бу. Цундела вай лазам, вуьшта аьлча, дине вай диллича, Ӏеламнаха кху заманчохь билгалдоккхуш долу цу гӀуллакхан хьукма фарз Ӏайн хилар. Массарна а тӀера. Воккха а, жима а, стаг, зуда а ца къестош, массарна а тӀехь фарз Ӏайн хилар ду цуьнан хьукма. Хьайн лазаме хилар, и кхочуш деш вайна юкъахь ца хиларе вай хьовсича, тӀаккха вай долчу хьолах кхета локх хьо. ХӀунда ду те вай хьал массо а агӀор телхина, тишделла бохуш дерг дуй, цунах кхета локх хьо, муха хир дацара вай цу тӀехь хьоьгуш доцуш долчу къине хьовсича, муха хир дацара иза?